El perdón. Padin laka. Cuando Jesús enseña a sus discípulos Jisas ba ai disaipilka ra smalki mariki kan a orar la oración del Padre Nuestro, pura sunan ra Aisa yawan heben ra sma ba, dice Jesús en esta oración: Jisas bila wisa naha pura sunra ba: Perdónanos nuestros pecados, padin wan muns yawan wan saurka nani ba dukiara, deudas, bara tras nani, ofensas, saura wan muni nani, como también nosotros perdonamos bara yawan nani sin baku padin muni baku, a nuestros deudores, bara wan traska nani ba dukiara, los que nos ofenden, bara saura wan luki nani ba ra sin, los que nos hacen mal, bara yawan ra saura luki nani ba ra sin. Y Jesús sigue diciendo: An Jisas ba aisi aula wan maisa paki: Porque si perdonaran a los hombres sus ofensas, waitna nani ra padin munisma kaka ai trabilka nani ba dukiara, les perdonará también a ustedes su Padre Celestial. Bara man nani ra sin Dawan heben purara ba mita padin mai munisa. Mas si no perdonaran a los hombres sus ofensas, bara man mita tasba waitna ra man padin munras sma kaka, tampoco su Padre les perdonará sus ofensas. Bara Dawan mita sin man ra padin mai munbia trabilkam nani ba dukiara. La oración del Padre Nuestro bara pura sunra yawan Aisa heben ra sma ba, se encuentra en la Biblia, prawisa Baibil ra, en la parte del Nuevo Testamento, lâ raya ra prawisa, en el Evangelio según Mateo, Matyu wauhkataya, capítulo 6, saptika 6, versículos 9 al 13, borska 9 bara 13. Y también en el Evangelio según Lucas, bara Luk wauhkataya ra wisa, capítulo 11, saptika 11, versículos 2 al 4. Bara borska 2 bara 4. Mas dice Jesús: Bara Dawan bila wisa: Y cuando estén orando, bara man nani puram sunisma bara, perdonen si tienen algo contra alguien, padin muns man walkam ra wal pât brisma sa kaka, para que también bara sin, su Padre que está en los cielos Aisikam heben ra ba wina, les perdone a ustedes sus transgresiones. Man nani ra sin padin mai munbia mistikkam nani ba dukiara, watauankam ba dukiara. Pero si ustedes no perdonan, bara man nani padin munras sma kaka, tampoco su Padre bara Aisikam ba sin, que está en los cielos heben ra ba sin, perdonará sus transgresiones, fallas. Trabilkam nani ba dukiara padin mai munan kabia, saurkam nani ba. Un discípulo de Jesús le preguntó: Dawan disaipilka kum mita makabi walan: ¿Cuántas veces tengo que perdonar a mi hermano an taim pitka yang ba muihki nani ra padin munaia sip sna ki, si él pecara contra mí? Baha ba yang maipara saura daukbia sa kaka. ¿Hasta siete veces? Sem taim? Jesús le contestó: Jisas mita makabi walan: No te digo hasta siete veces, sem taim baman yang man ra mai wiras, sino hasta 70 veces siete. 70 bara sem taim baku padin munaia sa win. Pues es muy claro que es la voluntad de Dios an baha ba sika Dawan kupia laka sa bamna, que nosotros siempre perdonemos an yawan baku padin laka ba muni kaia sa wan walka ra, a todos los que pecaron upla sut saura daukan nani ba ra, o pecan contra nosotros an yawan mapara sin saura aisan nani ba ra sin, o contra nuestros amados. O yawan wan latwanka laka ba ra sin. No existe ningún acto contra nosotros yawan purara kau tara wala apu sa, que nos dé derecho de guardar la ira bara wan purara mainka kaikaia diara nani wala dukiara, o la venganza contra alguien. O apia saurka nani wala lukaia sa kaka. Así como Dios perdona bara baku Dawan padin wan munan, todos los pecados, hasta el asesinato, saurka nani ba ul dukiara an upla aikra nani ra sin, nosotros podemos recibir el perdón de Dios yawan sip sa Dawan wina padin wan munan laka ba briaia, si nosotros nos arrepentimos an yawan wan kupia kraukbia sa kaka, y le pedimos perdón a Dios. An wan Dawanka ra padin makabia sa kaka. Por esto Dios quiere de nosotros an baha dukiara Jisas ba want sa yawan nani dukiara, que perdonemos todos los pecados a la otra gente, bara upla wala ra sin padin munbia saurka nani ba sut dukiara, hasta los pecados más graves. An saurka nani kau saura tara daukan ba wina. Piensas contra Dios. Man luki kaiks Dawan mapara. Si tú piensas de esta manera: Man naku tnatkara luki kaiks. Si esta persona me hizo daño, naha uplika na yang ra saura ai munan kaka, yo le quiero dañar también. Yang sin saura munaia luksna kaka. Quiero maltratarle también. Yang sin saura wiaia luksna kaka. Quiero robarle también. Yang sin implikaia luksna kaka. O quiero pegarle. Apia yang prukaia luksna kaka. O quiero matarle. O yang ikaia luksna kaka. Dios nunca se pone de acuerdo contigo. Dawan man wal baha sip raitka maikras sa. Si tú quieres vengarte con otra gente, man uplikam wala ra saura lukisma kaka, y es una hechicería. An baha ba kau diara saura sa. Si tú pides la ayuda de Dios Man Dawan wina helpka kum makabras sma kaka, que te ayude a vengarte de alguien. an man ra help mai munbia ya kum mita bal. Si tú mismo quieres vengarte de alguien, An man sin lukisma upla wala ra saura munaia, la venganza te mete al terreno de Satanás. saurka ba sika Setan yabalkara brisi wan kahbi na. Y esto sí es peligroso para ti. Baha lika man rayamra kau trabil tara ba baha sa. Jesús dice: Jisas bila: No juzguen y no serán juzgados. Man uplikam ra patkira kulkpara an patkira kahpara. No condenen y no serán condenados. Man pat mapara lulkpara an patkira ban, ban swis. Perdonen y serán perdonados. Padin muns bara padinka ba wal takaskbia. Si tú estás orando, An man puram sunisma taim, Padre nuestro, Yawan Aisa, que estás en los cielos, heven ra sma ba, santificado, ninam holikira ba, sea tu nombre, kulkan kabia, venga tu reino, yawan nani ra bal, hágase tu voluntad, kupiam laka sa bamna, así en la tierra, an tasba ra ba baku, como en el cielo. heven ra baku. El pan nuestro de cada día, Naha heven britka ba, dánoslo hoy, naiwa wans, Dawan. Y perdónanos nuestros pecados, An padin wan muns wan mistikka dukiara, deudas, bara tras nani, ofensas, bara wan saurka nani, como también nosotros bara yawan nani perdonamos a nuestros deudores, padin munan wan traska nani ba dukiara, los que nos ofenden, bara ya nani wan dahra aisi nani ra, nos hacen mal. bara saura daukan nani ra. Y cuando tú estés orando así, Bara man baku puram suni kapram, y en el mismo momento, an minitkara, cuando tú estés diciendo esto, an man naku aisaram, tú mismo no quieres perdonar a alguien. man sim sat aisaram uplikam ra padin munaia apia. ¿Cómo pues puedes mentir a Dios? Bara nahki man Dawankam ra kunin munma? ¿Cómo puedes decirle a Dios Ba nahki man Dawankam ra wima, Dawan, todo lo bueno y bonito para agradecerle, diara sut ba pain sa an yamnika laka sa mayunaia, y en el mismo tiempo, an minitkara, tener el corazón lleno de quejas, kupiam ba diara ul ba bangki bribia turka sat sat nani, de ira, wan kupia turbanka, de venganza? bara unsaban nani? ¿Crees que Dios no sabe Bara man lukisma Dawan ba nu apia ki lo que está en tu corazón? man solkam ra ba? ¿Crees que puedes engañar a Dios Man lukisma ba Dawan ra kunin munma ki con palabras bonitas bila yamni nani wal, y tener el corazón duro bara man kupiam lika karna kaia, y lleno de maldecir a otra persona? an bara bangki bri kaia kupiam ra upla wala ra saura lukaia? Maldecir es hablar mal sobre otros. Walkam ra saura luki aisisma baha ba saura sa, walkam dahra aisaia. Esto es quejarse de los otros. Baha sika upla wala dahra kat aisi twilkisma ba. Murmurar sobre los otros. Walkam dahra nani aisaia. Hablar mentiras sobre los otros. Walkam nani kuninka dahra nani aisaia. Criticar a los otros. Pura winaia walkam nani dukiara. Levantarse contra los otros. Bara mapa buaia walkam nani wal. Menospreciar y bajar los otros. Bara wala nani ba ra lika preska batakaia, bara wala ba lika bukaia. Maldecir es también Bara saura kahbaia ba sin decir a las personas cosas ofensivas bara upla wala nani ra wima kupia baiwaia turka nani, para hacerles daño, bara baha ba saura daukuma, porque ellos te maltrataron. an wala nani sin man ra saura mai wisuya. No querer perdonar a los que te deben, Bara man mita wima padin munaia apia man ra traskira nani ba, a los que te maltratan u ofenden, bara ya nani saura mai an watawan bila nani mai win ba dukiara, o se levantaron contra ti. Au man wal pana pan unsabram sa kaka. Rechazar a perdonarles Bara padin munaia sirka saura kahbram sa kaka, es como rechazar y menospreciar an man mita diara bahki kulkma an rispikka batakma kaka, y pisotear el amor de Dios, minamni taibi titikbi bila na dukiara munma sa kaka, la misericordia de Dios. bara Dawan latwanka laka ba. Escuche cómo dice la oración Padre Nuestro. Wan wals naha pura sunra nahki aisi na, yawan Aisa heven ra sma ba. Perdónanos nuestras deudas. Padin wan muns wan traska nani ba. Pecados. Saurka nani. Como también nosotros hemos perdonado. Kan yawan nani sin baku padin munan sa. A nuestros deudores que nos ofenden. Bara wan traska bri nani wan mapara buan nani ra. Nos hacen mal. Bara wan saura wan munan nani ra. Y no nos metas. An baha nani aikuki dimpara. No nos dejes caer en tentación. Yarka Setan minam prukbia ra. Sino líbranos del mal. Bara saura ba na dakbi wan saks. Si tú no perdonas a la persona. Man padin munras sma uplikam ra. Que te hizo daño a ti. Saura man ra mai munan ba. O a tu familia. Apia pamalikam nani ra munan ba. Tú mismo caes en tentación. Bara man sin baha traika kaikanka ra kauhwisma. De ser mala persona. Bara upla wala ra sin saura muna lukma kaka. Con espíritu de venganza. Bara spirit saura wal man luki sakma sa kaka. Tú mismo caes en la trampa del diablo. Man sim sat Setan trampika ra kauhwisma. Y te haces el esclavo del mal. Kan man sim sat Setan waihlka takuma. Por la razón que no quieres perdonar. Kan man kata walkam ra padin munaia apia lukram na ra. Está escrito en la Biblia. Bara Baibil ra ulban sa. Lo que dice el apóstol Juan. Apastil Jan ba aisan ba. El que aborrece a su hermano. Ya ai muihni ra misbara kaikbia ba. Está en tinieblas. Baha ba mukus ra sa wisa. Y anda en tinieblas. An baha mukus tila, tihmia tilara wapi taukisa. Y no sabe a dónde va. An witin ai tanka briras ansa ra auya ba. Porque las tinieblas han cegado sus ojos. Kan tihmia tila ba sika wan nakra prakan sa. Todo el que aborrece a su hermano. Ya ya muihkam ra misbara kaikisma ba. Es asesino. An baha ba upla aikra sa. Y ustedes saben. An man nani nu sma ba. Que ningún asesino. Upla aikra kum ba. Tiene vida permanente en él. An witin ai rayaka ba ban sa bahara. Si alguno dice. An upla bila wibia. Yo amo a Dios. Yang Dawanki ra mayunisna. Y aborrece a su hermano. An muihki ra misbara kaikisna kaka. Es un mentiroso. Baha ba kuninkira sa. Porque el que no ama a su hermano. Kan ya ya ai muihni ra latwan apia ba. A quien ha visto. Yaura kaikram. No puede amar a Dios. Sip apia man Dawan ra mayunaia. A quien no ha visto. An man diara kum namkra kaikras sma ba. Y este mandamiento tenemos de él. An naha bila na sika Dawanka na bila sa witin. Que el que ama a Dios. Ya Dawan ra mayuni ba. Ame también a su hermano. Muihkam ra sin latwan kaiks. Imagínate. An man luki kaiks. Que si en tu mente. Sinskam ra. Tú siempre estás pensando. Man ban luki taukisma. Cómo te dañó la otra persona. Walkam nahki man ra mai sauhkan ba. Cómo te hirió la otra persona. Ba nahki man ra ai waihla mai sakan ba. Qué te dijo. Dia mai win. Cómo te gritó. Nahki puram winan. Cómo te ofendió. Nahki man ra rau mai sauhkan. Qué mal te hizo a ti. Man winam ra dia saura mai munan. Cómo te engañó. Nahki kunin mai munan. Qué trampa te hizo. Nahki mampara diara saura mai kahban ba. Pues si tú lo tienes siempre en tu mente. An man sinskam ra ban baha luki taukisma ba. Repitiéndote esto en tu mente. Kli aisisna baha sinskam ra brisma ba. De nuevo y de nuevo. An kli pali sin, kli baku pali sin mai wisna. Tu mente se enferma con veneno de depresión. Sinskam ba puisin saura kum bara sa, presión puisinka. O veneno de venganza. O puisin saura kum man mita walkam ra rau sauhkaia spiritka. Así tienes la mente. An ba baku sinskam ba lukisma. Llena del pecado de otra persona. Diara saura nani baman luki tauksma, upla wala lukanka baku. Y no solo la mente se enferma. Man sinskam baman siknis tanka apia. Sino también tu alma está afligida. Ba apia man solkam ba sin sari taukisa. Aprisionada en lo malo que te hizo alguien. An uplikam wala mita man ra saura mai munan ba luki. Quien pecó contra ti. Ya man wal saura daukan. Siempre estás torturándote. Man winam ra ban latwan maiki tauksa. Hiriéndote con lo malo que te hizo la otra persona. Waram ba wala daukan nani baku man ra sin mai munan ba lukisma. O te lastimas a ti mismo. An man sin winam ra baku latwanka kaikisma ba. Tú te compadeces de ti mismo. An man sin winam ra baku prawisma ba. Pues estás lleno An ban sa kaka man sin aibanghwram sa. De los pecados de la otra persona. Saurka, upla wala saurka kan wal man sin aibanghwi bara sma. Y en el mismo tiempo, An baha minitkara. Tú mismo caes al pecado de lastimarte. Man sim sat baha sin saurka bara kauhwisma walkam ra saura luki. Pues cuando te mira Dios, Bara ban sa kaka Dawan mai kaikbia sa kaka. Estás lleno del pecado de la otra persona. Man upla wala saurka ba man winam ra bangki taukisma ba. Y de tu pecado de no perdonar también. An bara man saurkam ba padin laka apu tauksma ba. Y como quieres guardar estos pecados. An baha saurka ba man main kaiki brisma ba. En tu mente y en tu alma, Bara sinskam ra bara solkam ra dingki brisma ba. Quejarte a los otros. Walkam nani dukiara aisisma ba. Sobre los que te hicieron mal. Man ra saura mai munan ba dukiara. O hasta quieres vengarte. Apia lukisma man mita sin saura munaia. De la otra persona que te hizo mal, Bara upla wala mita man ra saura mai munan ba. Pues Dios no te puede perdonar. Ba lika Dawan man ra padin mai munbia apia. Dios no te puede perdonar. Dawan man ra minit kum sin padin mai munbia apia. Si tú quieres guardar los pecados de la otra persona. Man baha saurka ba main kaikma, upla wala saurka man main kaiki brima sa kaka. Mas añade su ira y no perdón. An man baha ba pura praki brisma padin laka apu sma ba. Y esto es el camino del diablo, Baha sika Setan yabalka kau tara ba. Donde el diablo te puede dominar y controlar. Setan ba baku lika man ra mai brih yus mai muni taukisa. No lo hagas, hermano. Muihki, baku daukpara. Escoge o escoja. Wahbi saks apia, wahbi saki alks. Perdonar y vivir. Padin laka wal iwaia. Dice la Biblia. Baibil ra wisa. Por tanto, Ban sa kaka. Si estás presentando tu ofrenda en el altar. Man blesinkam ba brisi serts mawanra kahbisma kaka. Y ahí te acuerdas que tu hermano. Bara bara kupiam krauks muihkam nani ra. Tiene algo contra ti, Man wal diara kum brisma ba. Deja tu ofrenda ahí. Bara man blesinkam ba bara swis. Delante del altar. Altar mawanra brisi kahs. Y ve, An kaiks. Reconcíliate primero con tu hermano. Padin taks muihkam ba wal. Y entonces ven. An nanara kaiks. Y presenta tu ofrenda. Bara blesinkam ba sin brisi kahs. Tú tal vez vienes a la iglesia con una sonrisa. Bara man lilia laka kum wal aulma priaskam watlara. Y dices: An bara wisma. Bendiciones, hermano. Blesin mai munbia, muihki laikra nani. Bendiciones, hermana. Blis mai munbia, laikra, wima kaka. Bendiciones, pastor. Smasmalkra, blis mai munbia, wisma kaka. Y cantas. An bara aiwanisma. Y danzas. An bara pali srutwi dansa pulisma. Y brincas. An bara pali taukisma. Y oras. An puram sin sunisma. Y profetizas. An bara bila raya nani sin aisisma. Y en tu corazón colectas o guardas. Bara kupiamra sin aisisma. Mainka takisma diara nani ba. Falta de perdón. Bara kuna kau padin laka lika apu sma ba. Ira, Kupiam baiwanka ra. Odio, Bara saura lukisma ba. Daño, Bara misbara kaiksma ba. Venganza contra alguien. Bara walkam ra sin luki ban tauksma rau sauhkaia. Tal vez tú puedes engañar a la gente. Bara man lika sip sma upla walara lika kunin munaia. Y decir: "Todo bien". An man wima baha sut ba pain. Estoy bien. An yang pain sna wima. Puedes engañar al pastor. An man sip sma smasmalkrikam ra sin kunin munaia. Y decirle: mira, An man wiaia, kaiksma. Soy buen cristiano. Yang ba kristian pain sna. Pero nunca puedes engañar a tu corazón. Kuna man kupiam ra ba lika sip kunin munma apia. Y tu conciencia. An man lukankam ba. Pero nunca puedes engañar a tu corazón. Kuna man sip apia sma kupiam ra ba kunin munaia. Y tu conciencia. An man lukankam ba. Jamás puedes engañar a tu Padre Dios. An man sip apia ba Aisikam Gad ra ba kunin munaia. Y al Espíritu Santo. An bara Spiritkam Hulikira ra. Si tu corazón y tu alma Bara kupiam ba bara solkam lukanka ba wal. Están pesados de no perdonar a alguien, Bara man lukisma uplikam walara padin munaia apia. Esto te tiene atado. Baha ba mita man rau mai sauhki mai brih auya. No perdonar te hace triste. Bara padin munaia apia wisma taim ba sari mai dauksa. Tu cara cambia su parecer. Bara wal prauma taim namkra yula ba sut sat wala daukisma. Y se pone dura An karna sin takisma. como el caparazón de la tortuga. Bara sin kuswa nani ba taya baku sin takuma. La atadura de no perdonar Bara man lukisma padin munaia apia dukiara. te duele, Latwan mai munuya. te come la paz y alegría Bara man pisma pri laka an lilia laka. hasta que tú puedes enfermarte. Bara man sip sma siknis takaia kat pitka. Tu corazón casi se revienta de palpitar Bara man kupiam ba sin dan kriwi mai baiki tikuya sat lukuya. y se pone oprimido. Bara man lukuma sari mai lukuma. Cuando la persona pasa cerca de tu presencia, Bara baha uplika ba lama bak luya taim, tu sangre se levanta de ira Bara man taliam ba sut buya misbara kaikan. al culpar y acusar la persona. Bara witin ra saura kahbaia, upla walara wiaia turka witin bila dahra ba. Te agarra temperatura caliente y cólera. Bara man ra ba mai alkuya, sinskam ra diara saura lukuya bara, taim nani na wal bara cólera baku winam ra alkuya. Y todo esto por no perdonar. Bara baha lukisma padin laka apu. Imagínate la atadura de no perdonar. Bara man luki kaiks baha sikniska saura padin laka apu kaia ba. No te ata solo a ti mismo, An man yakan winam ra rau sauhkpara. sino también te está atando An bara kuna man winam ra rau sauhki aulma ba. con la otra persona que te hizo daño. Upla wala man ra saura mai munan ba dukiara sin. Tú no estás libre de la persona Man uplikam wala wal pri laka apu sma ba. contra quien tiene iras u odio Bara yaura misbara kaikisma an want apia kaikisma ba. o falta de perdón. An bara padin laka apu sma bara. La misma persona no está libre de ti. An baha uplika ba man wal sin pri apia ba. No perdonar y culpar una persona Sip apia baha uplika ra padin laka munaia an saura sin lukaia. es como llevar siempre Baha ba ban brih wisa. una mona salvaje en tu espalda. Sin urus kum mawan saisa wan baku man ninam tayara twilki tauksma ba. Cuando dice Jesús: Bara Jisas bila wisa: "Perdonen hasta 77 veces", Padin mun 77 taim pitka padin mun swi ba. después de decir esto, Bara baha win ninkara, Jesús cuenta una historia. Bara Jisas ba turi kum aisan ba. Escuchen la historia cómo es. Pain wan wals naha bila aisan na nahki na. Vivía un rey muy rico. King kum iwi kan, rits kum. Y un día este rey Bara pyu kum kan baha kingka ba, quiso ajustar cuenta con sus siervos. Bara witin ba luki sakan dawan uplika kum wal. Y se le presentó un siervo Bara dawan uplika kum mawanra kahban. que le debía Bara tras kum bri kan. gran, gran, gran cantidad de dinero. Bara lalah tara, tara, tara kum yabaia kan ba. Pero el siervo del rey Bara baha siervoka ba king ra naku wisata. no tenía con qué pagar. Lalah apu kan witin baha king ra lalahka yabaia ba. El rey se enojó Bara king ba ai kupia baikata ba. y quiso venderlo con su esposa Bara ai maia ba wal atki sakaia wisata ba. y sus hijos, que eran esclavos. Bara ai luhpia nani ba sin wiaka alba takbia wisata ba. Y un esclavo trabajaba muy duro Bara baha albika ba wark karna taki kata. sin recibir ningún dinero. Bara lalah kum sin briras ai warkka taki kata. El siervo se asustó Bara baha siervoka ba sirang iwan. y cayó postrado ante el rey diciendo: Bara king mawan kat kauhwi wisata ba: "Ten paciencia conmigo "Yang ra padin ai muns. y todo te lo pagaré". An yang ul mai aibapamna". Y el rey tuvo compasión de aquel siervo Bara king ba aibawanka laka wal wisata baha siervoka mawanra. y lo soltó An bara wilkan kan ba sin langkan kata. y le perdonó toda la deuda Bara padin munan, traska nani kan ba ul swin tiwata. que era tan grande. Kan baha traska ba tara kata. Pero imagínate Man luki kaiks. que el siervo, saliendo del palacio del rey, Baha siervoka ba king watla wina taki wasata. se encontró con otro siervo, Bara siervo wala kum wal prawata. el cual le debía un poco de dinero. Kan baha ba sin lalah tras kum yabaia bri kata ba. El siervo que salió del palacio del rey, King mawan wina takwan waitnika kata ba. perdonado, Padin munan walka bara. de repente se puso tan enojado Ban wina witin prautkira takata. con su consiervo Witin ai siervoka wala ba wal. que le debía un poquito de dinero. Bara lalah wiria lupia kum yabaia kan ba dukiara. Y echándole mano Bara ai mihta sut buki muni, lo ahogaba diciendo: Bara ai karmara alki si muni naku wisata ba: "Págame lo que me debes". "Aik, man lalahki aikaia brisma ba". Entonces su consiervo, Bara nanara wala ba mita win. cayendo a sus pies, Witin mina munhta kat kauhwata. le suplicaba diciendo: Bara naku wisata ai bila saki: "Ten paciencia conmigo y te pagaré". Yang ra latwan ai kaiks an yang mai aibapaisna. Pero el siervo, Bara wala ba mihta. a quien se le perdonó una deuda Bara tras kum brikan traska ba padin munata ba. tan, tan, tan grande, Uba tara pali kata ba traska ba aibapi takata. no quiso tener compasión An baha wal sip apia kan witin ai kupia kumi takaia. con el otro siervo, Bara wala ba wal sin. quien le debía muy poquito dinero, Bara wala ba tras wiria lupia man yaba bri kata ba. y lo echó en la cárcel Bara alki silak ra mangkan. hasta que pagara lo que le debía. Bara nanara baha traska ba aibapbia kat dukiara. Pero de esto se dio cuenta el rey. Bara baha ba las king ba nu takan. El rey llamó al siervo y le dijo: Bara waitna kata ba paiwi muni king mita naku win: Siervo malvado, Waitna upla saurkira. toda aquella deuda te perdoné Yang pana baha kau tras tara kan ba padin mai munri. porque me rogaste. An man yang ra bik ai takram bara. ¿No te convenía también a ti Bara man baku sip apia kapram ki walkam ra munaia? tener misericordia de tu consiervo, Bara man walkam ba ra sip kapram latwan kaikaia. como también yo tuve misericordia de ti? Bara yang man dukiamra pana latwan mai lukatna ba. Entonces el rey, enojado, Bara nanara king kata ai kupia baikan. le entregó a los verdugos Bara baha kat bara spirit saura witin ai wina ra kunin muni brih taukan ba alki takaskata ba. hasta que pagara todo lo que le debía. Bara nanara baha traska bri ba aibapi takbia kat. Y de verdad, porque le debía mucho. An rait ai raitka brikan, kan uba tras tara kan bara. Y nunca pudo pagarlo. An sip apia kan witin aibapi takaia. Se quedó este Bara baha takaskan. en la prisión Silak watla ra. para siempre. An ban kaiara ban. Así acaba la historia. An baku baha sturka ya. Cuando se habla en la historia sobre los verdugos, Bara baha spirit saura wan wina ra rau wan sauhki aula sturka nani aisi aula bara. quienes torturaron al malvado siervo Bara baha sat pruki rau sauhkan nani ba. en la prisión, Bara silak watla ra. estos verdugos An bara baha piritka saura nani ba. podrían ser los acusadores de conciencia. Bara baha ba wan wina tara ra rau wan sauhki aula kunin laka nani ba. O también los verdugos podrían ser An bara baha spiritka saura ba sip sa sin. los demonios Bara pirit saura. que torturaron el siervo Bara baha rau sauhki brih balan witin ra. porque no tenía compasión Kan witin latwan laka apu kan. y no quiso perdonar. Sip apia kan ai walka ra padin munaia. Pues es muy peligroso An baha lika diara trabil pali sa. no perdonar. Sip padin munras kan. No querer perdonar. Sip apia kan witin padin munaia. Esto te puede enfermar. Baha lika man winam ra siknis tara sa. La falta de perdón Baha ba padin laka wira nit kan. te puede llevar hasta la prisión, An sip sa sin silak watla kat mai brih waia. donde te quedas para siempre. An baha kat ban kaiara ban takaskaia. Porque tal vez mataste a alguien O apia sa kaka upla kum ikram sa kaka. por motivo de venganza. An man saura lukanka kum wal ikram sa kaka. Por esto dice Jesús: Bara naku win Jisas baha dukiara: Perdonen hasta 77 veces. Padin muns 77 taim. Y esto significa: An baha ba wisa: Perdonen sin fin. Padin muns tnata apukira ni. Perdonen siempre y siempre. Padin muni bas, padin laka ba ban kaiara ban muni bas. Porque si tú perdonas, Kan man walkam ra padin munma ba, te puede perdonar tu Dios. Bara Dawankam sin man ra padin mai munbia. Sabes que todos pecamos. Yawan nu sa sut na mistikkira sa. Y todos, incluso tú mismo, An sut ba yawan sim sat baku sin kumi wan daukan sa. necesitamos perdón de Dios. Dawan wina padin laka ba yawan nit sa. Algunas veces Pyu nani kum ra. somos nosotros Yawan nani ba. quienes pecamos contra alguien Ya wal mistik daukan nani ba. y hacemos daño a alguien. A wala ra saura munan nani ba. Tal vez queremos hacerlo O mebi wan lukanka ra lukisa daukaia. o lo hacemos sin querer. O mebi daukaia wan daukras kuna daukisa kaka. Ofendes a alguien sin querer hacerlo. O mebi uplikam ra saura lukanka apu alki daukram sa kaka. Por esto Bara baha dukiara. es tan importante perdonar Baha ba rait, diara rait sa padin laka munaia ba. y también pedir perdón. An ba wina padin laka makabaia sin pain sa. Pedir perdón a la persona Padin laka makabaia baha uplika ba ra. Y también a Dios. An wan Dawanka ra sin. Esto es tu protección. Naha ba sika yawan ra main wan kaikisa. Hasta cuando tú andas en amor. An man nahkia latwanka laka wal tauksma ba. Que tú amas a Dios. An man Dawankam ra latwan kaikisma. Y amas a todas las otras personas. An man uplikam wala ra sin latwan kaikisma baku. Esto es una protección para ti. Baha ba man ra yamnika ra mainkam kaikanka kum. No hay arma que prospere contra el amor. Man arma satka wala kum sin apu baku man ra main main kaikaia ba. Dios es el amor. Dawan ba latwan laka sa. Y el amor verdadero Latwan laka rait pali ba. echa fuera el temor. Man winam ba wina taki auya. Dice la Biblia en el libro a los Romanos: Baibil ra ulban sa Roman wauhkataya ra: Nunca Apia pali aihwa. pagues a nadie mal por mal. Walkam ra saura aibapara, saura mai munan ba baku daukpara. Respeten lo bueno Diara yamni ba ra rispikka laka yas. delante de todos los hombres. Bara waitna nani mawanra sin. Si es posible, An ban sa kaka, en cuanto de ustedes dependa, an man nani mainkam kaiki ba dukiara sin. estén en paz An man ba sika pri sma. con todos los hombres. Waitna ul wal ba pri sma. Amados, Latwankira, nunca se venguen ustedes mismos, man nani silp lamka alki daukpara. sino den lugar a la ira de Dios. Kaisa Dawan yabalka ra sin sans kum yabaia. Porque escrito está: Kan Baibil ra ulban sa: Mía es la venganza, Yang sika man tamwan aisasara ba. yo pagaré, Yang aibapaisna. dice el Señor. Dawan bila baku wisa. Pero si tu enemigo tiene hambre, Bara kuna waihlam ba baku plun daukan baku taukisa kaka, dale de comer. yas pibia. Y si tiene sed, Li din dauksa kaka, dale de beber. yas dibia. Porque haciendo esto, An baha daukisma ba, carbones encendidos baha ba mukram aswi ba ban sa. amontonarás sobre su cabeza. Baha ba man lamlara sunisma. No seas vencido por el mal, Saura dukiara man lukpara, sino vence el mal bara saurka ba ra man mita sauhkaia sma, con el bien. yamnikam ba wal. Amigo, Painika, amiga, o painika mairin, la justicia saurka ba nunca tiene que estar en tu mano. mihtamra apia sa. Porque solo Dios es justo. Dawan baman sika yamni sa. Y justo es el juicio de Dios, Kan yamnika ba sika heven laka wanki ba, el cual pagará a cada uno an ya aibapbia ba kumi bani ra, conforme a sus obras. man warkkam ba tanka mai aibapbia. Los cristianos Kristian nani ba, no son justificados por sus buenas obras, witin nani diara yamni dukiara baman lika apia sa, sino por la sangre de Jesucristo. baha lika Jisas Kraist talia wal sa. Nuestra justicia viene de Dios. Kan yawan laka ba lika heven wina aula sa. Amigo, Painika, amiga, o painika mairin, recuérdalo bien. pain kupiam krauki bas. La justicia Lâ ba nunca tiene que estar en tu mano. sip apia sa man mihtamra briaia. Continuamos escuchando lo que dice la Biblia. Kaisa laki kaikaia, walaia Baibil ra dia wi ba. Y dice la Biblia Baibil ra wisa, en el libro de Proverbios: Sins Laka ulbanka ra: No digas, wipara, yo pagaré mal por mal. Yang saura aik mai aibapmaka saura mai aibapamna. Espera en el Señor Bila kaiks Dawan wina. y él te salvará. Witin swakbi mai sakbia. Y dice la Biblia Baibil ra ulban sa, en la carta del apóstol Pedro: apastil Pita ulban: En conclusión, An baha wal prakan, sean todos de un mismo sentir, an man nani kumi bani lukankam ba kumi kaia sa, compasivos, bawan laka, fraternales, kumi lukanka, misericordiosos, an latwankam laka, y de espíritu humilde, an bawikira spiritkam ba, no devolviendo mal por mal, man walkam ra saura mai munka saura lukpara, o insulto por insulto, man mita daiwra kahpara pana daiwan mai kulkras, sino más bien bendiciendo, apia kaka man mita pura suni blis muni swis. Porque fuisteis llamados, kan man ba sika mai wini mai sakan sa, con el propósito de heredar bendición, kan man lika Dawan blisinka ba man ra kaia sa. Pues el que quiere amar la vida, bara ya naha rayaka na want sa kaka, y ver días buenos, bara pyu nani yamni sin kaikbia, refrene su lengua del mal, bara bilam ba wilks saura aisan ba wina, y sus labios no hablen engaño, bara twisam ba sin yarka kunin mai munbiara. Apártese del mal, saura ba wina saitra taks, y haga el bien, bara yamni ba dauks. Busque la paz y sígala, pri laka pliks bara nina bliks. Porque los ojos del Señor, kan Dawan nakra ba, están sobre los justos, upla hulikira nani purara sa, y sus oídos atentos a sus oraciones. Bara ai kiama ba sin walisa puram sunanka ba. Pero el rostro del Señor, an Dawan yabalka ba, está contra los que hacen el mal, ya saura dauki ba nani mapara sa. Y dice la Biblia, an Baibil ra wisa, en la carta a los Tesalonicenses, Tesalonaika ulban ra, miren, kaiks, que ninguno devuelva a otro, man walkam ra tawi kaikpara, mal por mal, saura mai munka saura lukpara, sino procuren siempre, an man luki kaiki bas, lo bueno los unos para los otros, yamni kaiks wala ba ra sin, walka ba ra sin, y para con todos, an bara ul al sut ra. Y dice la Biblia, Baibil ra ulban sa, en la segunda carta a los Corintios, 2 Korint ra ulban sa, y todo esto procede de Dios, naha na Dawan wina sa, quien nos reconcilió consigo mismo, ya Dawan wal ai bila saki aisan ba, por medio de Cristo, an Jisas Kraist ya lilka pas bak, y nos dio el ministerio de la reconciliación, an bawan laka blisinka yawan ra wankan sa wilkanka kumi ba, a saber, an yawan nu apia sa, que Dios estaba en Cristo, Dawan ba ai luhpia Jisas ra kan, reconciliando al mundo, an naha tasba na dukiara saki aisi kan, consigo mismo, an witin sin aisi kan, no tomando en cuenta, baha nani dukiara yang sinski mangkras sna, a los hombres sus transgresiones, waitna ai saurka nani ba dukiara. Y nos ha encomendado a nosotros, an yang ai lika ai blikan na lika, la palabra de la reconciliación, bawan laka bila hulikira na wal, el perdón y la reconciliación, an padin laka an bawan laka wal. Esto es un tema básico, an naha sika rait bila yamni rait pali ba, que está en los primeros capítulos de la Biblia, bara sa Baibil ta pali ra ulban ba, en el libro de Génesis, Blasi wauhkataya, y sigue casi en todos los libros, an baha wina auya Baibil ailal nani paski wan ba, hasta el último libro de Apocalipsis, bara las wauhtaya ulban ba Param Marikan, por perdón y reconciliación, bara bawan laka an padin laka wal, vino, bara balan, murió, an pruan, y resucitó, an kli buan, nuestro Señor Jesucristo, yawan wan Aisa Gad heben Jisas Kraist ba. Por tanto, an ba bamna, que si estás presentando, an wan marikisa, tu ofrenda en el altar, bara man blesinkam ba altar ra brih auma, y allí te acuerdas, an bahara kupiam kraukisma, que tu hermano tiene algo contra ti, an man muihkam ba man dukiamra diara kum bri ba, deja tu ofrenda ahí delante del altar, man blesinkam ba bara swis baha altar mawan ba kat, y ve, an kaiks, reconcíliate primero con tu hermano, padin taks muihkam wal, y entonces ven, an ba wina kaiks, y presenta tu ofrenda, blesinkam ba mariks. Nos toca a nosotros, nanara yawan ra wan kangbisa, ir y reconciliarnos con la persona, an wan walka wal pana pana wan dahra aisaia, a quien tenemos que pedir el perdón, kan ya yaura padin makabaia ba. Y en el mismo momento, an baha minitkara, tenemos también que pedirle perdón, an sip sa yawan makabaia padin, a nuestro Dios, an wan Aisara. Cierto que algunas veces, an rait sin pyu nani kumra, esto no es fácil, baha naha na isi apia sa, ir a pedir perdón, wih padin makabaia ba, o perdonar a alguien, apia kaka wala upla kumra padin munaia sa kaka, a quien tenemos que perdonar, ba yaura man padin munaia brisma ba. Pero esfuérzate, kuna tam baiki muns. Tú tienes que luchar Man patkam wauhwaia sma, contra este pecado que se llama kan baha saurka ba nina, falta de perdón. nitka tara bara sa padin laka. ¿Por qué no buscas ayuda en oración? Man dia muna plikras help mai munbia pura sunankara? No combates Aiklapara, y no luchas contra tu pecado, an man patkam wauhpara baha mistikkam ba wal, el cual se llama falta de perdón. an baha nina ba wisa nit brisma man padin takaia. ¿Por qué no resistas al pecado, Man dia muna baha padin laka ba sip takras sma? el cual se llama falta de perdón? Baha nina ba wisa padin laka nitka brisma. ¿Por qué no deseas vencer el pecado, Man dia muna baha padin laka ba swika swih tikras? el cual se llama falta de perdón? An baha nina ba padin laka nit brisma. Dice la Biblia, Baibil ra wisa, porque todavía, kan bara ban sa kaka, en su lucha contra el pecado, man aiklabankam ba wihki saurkam ba wal, ustedes no han resistido man nani sip winkam pri apia sma, hasta el punto de derramar sangre. taliam laikaia kat sin luki banghwisma. ¿Sabes cuánto costaron nuestros pecados a Cristo? Man nu sma ki yawan saurka dukiara nahki Jisas ra munan ba? Para pagar nuestros pecados, Bara yawan saurka mana aibapi takaia, Cristo sufrió en la cruz Jisas dus prihnira ai patka wauhwan. y pagó con su santa sangre An witin lika ai talia hulikira bani wan traska ba aibapan. el precio por nuestros pecados. Baha praiska ba yawan nani wan saurka dukiara. El Hijo de Dios vino del cielo. Dawan Luhpia heven wina balan ba. Salió de la gloria, Witin ai prana wal balan, de estar en el cielo, kan witin heven ra kaia dukiara, y se hizo hombre. bara baha tnatkara waitna takata. Cuando era joven, An witin wahma kan, vivió menospreciado, an witin umpira upla ul mita bahki kaikan iwata. porque en su ciudad se sabía An witin ai tawankara lika nu kan, que su madre María ai yapti Meri ba, le concibió antes de casarse con su marido José. witin ai maia wal kau briras, José wal briras kainara witin lika pat kwihra tiwan kata. La gente alrededor de él Bara baha ninara upla nani ba, no creían que su mamá ai yaptira kasak lukras kata, le concibió estando virgen, an ai yapti ba baku ban kaiara wiras kan, sin conocer hombre. waitna kaikras baku kaia kan. Pues Jesús en su niñez Bara Jisas baku bibi tnatkara, no tenía buena posición witin plis pain apu kan, entre la sociedad judía de su tribu. bara baha kat Ju uplika nani bara Grik uplika nanira sin bara kan. Cuando Jesús se hizo hombre Bara Jisas waitna tnatkara takan taim, y empezó su ministerio, witin ai warkka nani ba mahka daukan, Jesús sabía Jisas witin nu kan, que nunca iba a tener witin baku kaia apia kan, ni esposa, bara maias, ni mujer, mairin sin apu, ni hijos. luhpia sin apu. Nadie le entendía Upla sip ai tanka briras kan, y nadie confiaba en él. an witin ra upla kum sin kasak lukras kan. Ni sus propios parientes creían en Jesús. An witin pali baikan ba sin sip kasak lukras kata. Le acusaron de que está fuera de sí. Bara witin ra sin kau patra lulki kahbi kan ai sinskara. Ni sus propios hermanos confiaron en él. An muihnika nani kat sin witin ra kasak lukras kata. Los líderes religiosos, quienes no creían en Jesús, Bara church ta uplika nani sin Jisas ra kasak lukras kata ba, le dijeron a Jesús bara Jisas ra sin naku wisata, que era del diablo. naha na Setan wina sa. Jesús tenía que enfrentar rechazo, Bara Jisas lika sip kan baku tnatkara witin bapi buaia, maltrato, saura muni kan, soledad, an yakan kan, en tiempo de ministerio. an witin ai warkka pyuara. Él no tenía dónde reposar, Witin anira yapaika sin apu kan, ai takaskaika, dónde poner su cabeza witin ai lal kahbaika sin apu kan, para dormir en su propio hogar. bara witin ai watlara yapaia kat sin apu kan. Sus discípulos a menudo no le entendieron. An disaipelka nani pali kat sin sip ai tanka briras kan. Su discípulo, quien se llamaba Judas Bara disaipelka kum nina Judas wi kata ba, y siempre caminaba con él, an witin wal wapi kata ban, con Jesús, Jisas wal, le traicionó. witin ra saura kahban. Su propia gente, An ai uplika pali kan, los judíos, bara Ju uplika nani, le rechazaron, bara want apia sin kaiki kan, le acusaron falsamente, bara saura sin muni kan, witin bila ba diara bahki kulki kan, y le juzgaron, an patra sin kahbi kan, torturaron, an latwan sin munan kan, y azotaron, an wipi sin munan kan, y por fin le crucificaron en la cruz, an las iki dus prihnira saban kan, colgaron sus brazos, bara klahklara sin paman kan, y piernas con clavos, bara minara sin silak ni saban kata, en la cabeza, bara lalra sin, le pusieron una corona de espinas, kraun kum bapan kan, kiaya kraunka ba. Cuando Jesús estaba colgado en la cruz, bara Jisas dus prihnira aipami kan taim, eran nuestros pecados baha ba yawan saurka ba los que le apartaban sait ra laki kata de la presencia de su Padre Dios. Ai Aisa mawan Dawan ra sait ra laki kan. Nuestros pecados le costaron a Jesús todo. Yawan wan saurka nani ba ai Aisa mawan ra kahbi yabi kata ba. Él pagó un precio. Witin aibapan praiska kum. Hasta con su propia sangre. An ai talia hulikira ba wal. Dio su propia vida, Dawan ai solka pali wal, para que nuestros pecados ban sa kaka yawan wan saurka nani ba nos fueran perdonados a nosotros, yawan ra padin wan munan dukiara, perdonados de Dios Padre. Padin makabi kan Dawan ai Aisa ra. Todos hemos pecado contra Dios. Sut na naha nani na yawan mawan ra saura daukan na ai Aisa Gâd mawan ra. Y todos merecemos la muerte. An naha nani na sut na pruaia uplika kan. Pero para no morir nosotros bara kuna naha nani na prua apia dukiara por nuestros pecados contra Dios an nanara yawan saurka na Dawan wal y contra la gente, an upla wal, murió Jesucristo, an Jisas Kraist pruan, el Hijo de Dios. Dawan luhpia kan. Si Jesús sufrió tanto an Jisas pruan ba naha tai wina rau sauhki y luchó tanto an ai taim kasak pali dingkan para que Dios nos perdonara nuestros pecados, bara Dawan mita yawan wan saurka ba padin wan munbia dukiara, ¿cómo nosotros nahki yawan podemos guardar la falta de perdón sip sa ki main kaikaia mistik nani bara sa kaka y rechazar a perdonar bara saurka ba, saura daukan ba lulkaia a las personas quienes pecaron contra nosotros? Bara ya nani saura daukan ba yawan mapara. Tienes que entender sip sa ai tanka briaia cómo perdona nuestro Dios. Nahki Dawan yawan ra padin wan munan ba. Cuando las primeras personas, pas uplika nani pyuara, Adán y Eva, Adam Iv wal, pecaron, saurka daukan, Dios mató un cordero, Dawan ba ikan kan syip lupia kum, para que la sangre del animal inocente, bara baha talia patkas ba, cubriera o pagara, baha ni aibapi takaia, el precio del pecado, saurka mana ba ma aibapi takaia. Porque la paga del pecado, kan saurka mana ba, es la muerte, prura. Así, con la sangre inocente, an baha tala patkas lupia kum, Dios perdonó, Dawan ba padin munan, el primer pecado de la humanidad. Upla pas saurka daukan ba. Escuchen qué dice la Biblia pain wan wals Baibil ra dia wi ba sobre cuándo Dios perdona los pecados. Kan Dawan ba nahki upla mistikkira ra padin muni ba. Dice Jehová Dios: Aisa Gâd ba naku wisata: Yo, yang, yo soy yang sika el que borró tus rebeliones yang sika diki sakri ba man nani mistikkam sut ba por amor de mí, kan yang laitwanka laka ba mihta, y no me acordaré de tus pecados. Yang kli kupi sin kraukamna apia man nani mistikkam ba dukiara. Yo, yang, yo soy yang sika el que borro tus transgresiones man nani sinskam lukankam ul diki sakri ba por amor a mí mismo, an yang laitwanka laka wal, y no recordaré tus pecados. An yang kli kupi kraukamna apia mistikkam ba dukiara. El Señor declara: An Dawan aisan klir pali: Pues perdonaré su maldad, wel, yang padin mai mununa saurkam nani ba dukiara, y no recordaré más su pecado. An kli sin maikrika kupiam kraukbia apia saurkam ba dukiara. Él tornará, an witin lika mai warbi dingkan. Él tendrá misericordia de nosotros. An witin yawan dukiara latwan wan kaikan. Él agarrará nuestras iniquidades. Witin bribia wan saurka nani ba dukiara. Y echará en lo profundo de la mar Bara alki lulkbia kabu munhta tihukara. todos nuestros pecados. Yawan nani saurka ul ba. Eres tú, An man sika, Dios, Dawan, quien ha guardado mi alma del abismo de la nada. Man sika yang solki na mainka kaikisma na trabil nani tila wina. Porque echaste tras tus espaldas Man sika saurki na alki, Dawan, lulkram ba. todos mis pecados. Saurki nani ba ul ra. Dios, cuando perdona los pecados, Dawan, wan saurka nani ba padin wan munisma pyuara, lo que hicimos mal contra Él ya man mampara saura daukan nani ba, y contra el amor al prójimo. an latwanka laka mapara kan ba. Pues cuando Dios perdona todo esto, Kan Dawan padin wan muni ba naha satka sut na, Él echa nuestros pecados an yawan wan saurka ba alki lulkisa a la profundidad del mar. kabu munhta tihuka tarara. Esto quiere decir Naha ba wiaia wisa, que cuando Dios nos perdona los pecados, Dawan padin wan munisa wan saurka nani dukiara. para Él ya no existen más. Bara yawan kau saurka ra wabia apia dukiara. Dios mismo los echa detrás de su espalda, Dawan mita alki lulkan wan saurka ba. pues ya no los recuerda más. Yawan kli sin yarka wan kupia kraukbia ra. Es importante que tú entiendas Naha ba diara yamni sa man nu takaia. que según la palabra en la Biblia, Bara naha bila na Baibil ra prawisa. en la primera carta de Juan, Pas Jan ulban ra, capítulo 1, saptika 1, versículo 9: bara borska 9 ra. Si confesamos nuestros pecados, Yawan wan bila na aisabia wan saurka ba dukiara, Dios es fiel y justo Dawan lika yamni sa an aihlikira sa. para que nos perdone nuestros pecados Bara padin wan munbia wan saurka nani ba dukiara. y nos limpie de toda maldad. Bara klin sikbi wan sakbia wan saurka nani ba dukiara. Según esta palabra, Bara naha bila na ulban sa. los pecados que confesaste a Dios Mistikkira nani ai bila saki Dawan ra kahban ba. y pediste perdón de Dios An makabram sa padin laka Dawan ra. por estos mismos pecados, An naha saurka na kumi ba, no solo son perdonados por Dios, naha na Dawan wina baman padin mai munras sa. sino que estos pecados An naha saurka nani na son borrados. diki sakan sa. Ya para Dios no existen más. Dawan mapara kli naha dukia takbia apia. No están recordados en la mente de Dios. Kli sin ai kupia kraubia ba ai sinskara sin luki sakbia apia. Si algo está en tu teléfono Man teleponukam ra diara kum brisma ba, y lo borras, diki saksma baku, ya no está más ahí. kli kau bahara alki takaskras sa. Ya no existe para ti. Bara man ra diara apu takan sa. Así mismo es con el perdón. Baku sika padin laka wan muni na. Ni Satanás tiene derecho de acusarte Setan karnika apu sa man dukiamra aisaia, y torturarte mla rau mai sauhkaia. con recuerdos de los pecados, Saurka nani ba ban takaskan sa bahara. los cuales confesaste a Dios Man Dawan ra ani bilam saki aisaram ba. y recibiste el perdón. An man padin laka sin briram sa. Dios no te lo va a reclamar, Dawan man ra kli kli mai wibia apia. ni Satanás puede hacerlo. Setan sin sip man ra diara mai munbia apia. Ahora tú tienes que creerlo Nanara man kasak lukaia, y también perdonarte a ti mismo an man sin padin munaia walkam ra. y no culparte más. Man kau uplikam ra saura kahpara. Algunas veces, Pyu nani kum ra, lo más difícil puede ser man sip sma kau diara saura ba sin takaia, perdonarse a uno mismo. an man winam kat sin padin munaia. Tu arrepentimiento es Kan man kupiam krauram ba, que después de recibir el perdón de Dios kan man Dawan wina diara yamni kum briram ba, y pedir el perdón de la persona bara makabaia padin upla wala wina, a quien le hiciste daño, an yaura saura munram nani ba ra. pues el arrepentimiento es Kan padin laka ba sika baha sa, poner las cosas en orden. diara sut ba wapnika ra mangkaia. Tal vez tienes que ir a pedir perdón Man lukisma wihki padin makabaia a tu hijo o luhpiam ra, o hija o luhpiam mairin ra. a quien dejaste botado. Yaura man lulki swiram ba. Y poner las cosas en orden significa An diara sut ba lainkara mangkaia ba wisa. ayudar a la mamá del hijo Bara help munaia wan luhpia yaptika ra. o hija A luhpia mairin ra. con apoyo Helpka laka. para dar comida Plun yabaia. y mantenimiento a tu hijo An mainka kaikaia luhpiamra. o hija. A luhpiam mairinra. Si es cierto An rait pali sa. que tú eres responsable de hacerlo. Man sika diara sut ba daukaia utla baska sma ba. Tal vez tienes que ir An man sip sma waia. a la persona a quien le robaste algo Ya dukia implikram ba mawanra. y pedirle perdón An padin makabaia. y devolverle lo que le robaste An man implikram dukia ba kli yabaia. o darle algo a cambio. O diara wala kum yaba sip sma baha implikram ba dukiara. Tal vez tienes que ir a pedir perdón O man lukisma wihki padin makabaia. a tu esposa o esposo. Apia kaka maiamra o maiam waitna o mairinra. Así también nosotros, An baku sin yawan nani. haciéndolo como Dios, Dawan dia daukan ba baku. cuando nosotros perdonamos, Kan yawan padin munuya baku, ya no tenemos que recordar más yawan kli wan kupia kraukaia apia, las culpas de las otras personas. upla wala trabilka patka ba. Ya una vez nosotros perdonamos, Pyu nani kumra pat padin munan sa, no hay que recordarlo kli wan kupia kraukaia apia. y decirlo de nuevo y de nuevo. Kli bilak, bilak, bilak aisaia apia. Es que tú me hiciste esto y lo otro. Man naha ai daukram ba, man naha ai munram ba, baku wiaia apia. No. Apia. Cuando nosotros perdonamos, Kan yawan padin munuya sa kaka, Dios perdona y ya esto no existe Dawan padin mai munan ba baha kli sin takras sa. en la mente de Dios. Sin Dawan ai sinskara sin briras sa. Pues ya no existe más esto Kan baha purkara wala apu sa. en nuestros recuerdos. An wan kupiara sin kraukras sa. Pues es tu tiempo de perdonar An naha taimka sika padin laka. y seguir perdonando siempre An padin muni ban waia sa. hasta 77 veces, 77 taim padin munaia sa. como lo dice Jesús. Kan Jisas aisan ba baku. Y cuando perdonas, An yang padin muni ba, ya no lo recuerdas más. yang kli kupi kraukamna apia. Jesús muchas veces perdonaba Jisas pyu nani ailal ra padin wan munan. a la gente su pecado Upla nani ai saurka dukiara. y le sanaba en el mismo momento. An baha pyuara sin raki kan. En una ocasión era un paralítico An baha pyuara wakia lawan kum kata. quien estaba en cama sin moverse. An baha ba krikrira prawi kan nikwaikas kata. Cuando le trajeron a Jesús, Bara Jisas mawanra brih balan, Jesús le anunció al hombre: an Jisas mihta win baha waitnikara: tus pecados son perdonados. saurkam ba padin mai munan sa. Y luego le dijo: An kli ba wina win: a ti te digo, manra mai wisna, levántate, bus, toma tu camilla krikrikam ba bris, y vete a tu casa. wamtla ra tawi kaiks. El paralítico al instante se levantó Bara wakia lawanka ba minitka ra buata. delante de la gente, Upla ul mawanra. tomó la camilla en la que había estado acostado Ai krikrika prawi kata ba brin ai mihtara, bara ai watla ra kaikan. y se fue a su casa Bara mahka ai watla ra wan. glorificando a Dios. Dawan ra mayuni kan. En otro momento, An baha pyuara, Jesús le perdonó pecados a una prostituta baha pyuara Jisas mairin lal saurkira kum kan ra padin munata. y echó fuera de ella los demonios. An baha wînara spirit saura bri kan ba sin kangbi sakata. Cuando se perdona a una persona, Upla kum ra padin muni ba, esta recibe libertad. baha ba pri laka brisa. Y muchas veces el perdón An uba taim padin laka ba, trae sanidad de enfermedades y vicios. an wan rakisa siwan sikniska nani ba, vicio nani ba wina sin wan rakisa. Y dice Jesús: An Jisas bila: a quienes perdonen los pecados, ya mistikka nani dukiara padin muni ba, estos les son perdonados. an baha lika padin munan sa. A quienes retengan los pecados, ya ai saurka wal alki bri ba, estos les son retenidos. An baha lika alki takaskan sa. Ahora es buen momento. Nanara man ra mai wisna. Para que revises tu alma y tu corazón. Bara nanara sinskam an solkam wal pliki laki kaiks. Pide al Espíritu Santo. Spiritkam ra makabi wals. Que te revele o recuerde. O kupiam kraukbia o mamrikbia diara kum. A las personas que tienes que perdonarles. Yaura padin munaia pliska bara sma ba. Tal vez son tus padres. O mebi man aisikam ra. Tu padre quien te dejó botado. Aisikam man ra mai lulki mai swin sa kaka. O te abusaba. O mebi saura mai munan sa. O tal vez es tu madre. O apia sa kaka yaptikam ra. Quien te rechazó. Kan saura mai munan sa kaka, bahki mai kulkan sa kaka. O tal vez son tus hijos. Apia kaka man luhpiam nani ra kra. Quienes te han abandonado. Ban kaiara swiram sa kaka. O se pusieron rebeldes contra ti. Apia man wal unsaban saura kum ra Setan diman sa kaka. O te maltrataron. O mebi saura mai munan sa kaka. O se apartaron de los buenos caminos y andan mal. O yabal yamni ra auya wisiki saura tauki sa kaka. Tal vez tienes que perdonar a tu esposa. An man sip sma padin munaia maiam ra. O tu esposo adúltero. O apia kaka maiam waitna ra sin. O al esposo quien te trata mal. Apia maiam waitna yaura saura dauki ba kaka. Y pelea contigo. An man wal un aiklabi ba ban sa kaka. O te pega. O mai wipi sa kaka. O quien siempre anda borracho y violento. Apia kaka ban saurka bla ban mistik ra man tauki sa kaka. O tal vez es tu novia. O apia kaka man pamnika mairin sa kaka. O novio. O pamnika waitna sa kaka. Quien te prometió amarte. Ya man ra want mai takan ba. Y se fue con otra o con otro. An wan sa wala wal, apia wala mairin wal, waitna wal wan sa kaka. Tal vez tienes que perdonar. Man sip sma baha padin munaia. A tus amigos. Pamnika ra. Tus vecinos. Bisinikam nani ra. O tus enemigos. O waihlam nani ra. O gente que marcaron mal tu pasado. O man ra upla mita saura baku mai kahban sa kaka. Hace tiempo atrás. Pyua nani luan kainara sa kaka. Tal vez te robaron o engañaron. O dukiam implikram sa o kunin munram sa kaka. Hay que perdonar. Padin munaia sma. No tener nada contra nadie. Man upla kum wal sin diara apu kaia sma. Aun la gente que te dañó. O upla nani ba man ra saura mai daukan sa kaka. Te quebró. O mai krikan. Aunque ellos no te pidan perdón. An witin nani man ra padin mai makabia apia. Tienes que perdonarles. Man lika padin munaia sma. Si tú mismo. Man winam kat. Quieres ser libre. Man pri laka want sma. Y perdonado. An padin laka. Por tu Padre Celestial. Aisikam heven ra bara. Así como lo dice la oración del Padre Nuestro. An baku pura sunra wisa yawan Aisa heven ra sma ba. Padre. Dawan. Perdónanos nuestras deudas. Padin wan muns yawan wan traska nani ba. Pecados. Mistikka nani ba. Como también nosotros. An yawan nani sim sat. Hemos perdonado a nuestros deudores. Wan traska nani ba dukiara padin munan ba. Los que nos ofenden. Ya ba yawan ra misbara wan kaiki ba. Nos hacen mal. Saura wan muni ba. Y no nos metas. An baha wal prauras. No nos dejes caer en tentación. An wan krika baha nani mapara saura ra waia apia. Sino líbranos del mal. Saurka ba wina dakbi wan saks. Ahora perdone. Nanara padin muns. Y sea libre. An pri laka yas. Sea sanado. Raks da. Sea perdonado. Pri laka takan sa, padin munan sa. En el nombre de Jesús. Jisas Kraist nina ra. Amén. Amén.